बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पुरअमन राहें चैनल के साथ थारा भाई अली हसन मीर। सबर एक ऐसी सिफत है जो इंसान की जिंदगी ना बेहतर बनाण में अहम किरदार अदा करा। यह सिर्फ ना जहनी सुकून सिर्फ फराहम करा, बल्कि मुश्किलात का सामना करण के लिए हमना ताकत भी फराहम करा। हम सबर ना आज़ाद करण और चीखां मा सुकून तलाश करण के तरीका पर बात करेंगे। सबर के हालात का मतलब है कि हालात के खिलाफ आदमी सबर व तहम्मुल से काम लेवा, उन्हां समझा और सुकून के साथ उनका जवाब देवा। यह ऐसी कैफियत है जो इंसान ना जहनी दबाव, डिप्रेशन तै बचावा और जिसकी बदौलत सुकून और इत्मीनान हासिल होवा। सबर इंसान तै जहनी सुकून फराहम करा और उस तै दबाव, परेशानी, डिप्रेशन तै बचावा। जब इंसान सबर के साथ सोचा तो वो बेहतर फैसले कर सका और अपनी जिंदगी ना बेहतर बना सका, जो उसकी जिंदगी ना खुशगवार बना। सुकून, सबर इंसान ना सुकून और इत्मीनान की जिंदगी गुजारण का सबक देवा। सबर तै आज़ाद करण का के तरीका? गहरी सांस लेणी चाहिए हमना और जहन तै पुरसुकून करके सबर तै आज़ाद करण का यो एक अच्छा तरीका समझणा। सबर तै आज़ाद कुकर करणा, उसमा मदद किस तरह मिलेगी? हमना गहरी गहरी सांस लेणी है, जिस तरह हमारे हवास हमारे कंट्रोल में आ जाएंगे। अपने ख्यालात ना कंट्रोल करण के लिए बेस्ट तरीका। और हालात का जवाब देण के लिए सबर तहम्मुल करणा ज़रूरी है और ये इंसान की ज़िंदगी पर अच्छा असर डाला। और चीखां मा सुकून किस तरह तलाश करा जावा? चीखां मा सुकून तलाश करण के लिए अपने इर्द गिर्द के माहौल तो बदलना पड़ेगा। अपने इर्द गिर्द के माहौल तो बदलना और इस तरह अच्छा सुकून का ज़रिया कोई नहीं। चीखां मा सुकून तलाश करण के लिए अच्छी फीलिंग्स, अच्छी सोच, अच्छा ख्याल और अपने जहन ना पुरसुकून रखणा ज़रूरी है। अपने जहन ना सुकून मा रखेंगे तो हमना ताकत हासिल होगी। चीखां मा हम सबर ना आज़ाद कर देंगे। सबर ना आज़ाद करना और चीखां मा सुकून का तलाश करण का एक अच्छा तरीका है, जिसकी बदौलत इंसान अपनी ज़िंदगी मा बेहतर बना सका। सबर ना बदलना, आज़ाद करण के लिए अपनी सांस की मश्क, अपने ख्यालात ना कंट्रोल मा रखणा और अपने हालात का जवाब देण के लिए हमना सबर करना चाहिए। अगर हम सबर का दामन पकड़ेंगे तो इंशाल्लाह हम सबर ना आज़ाद कर। पुरअमन राहें यूट्यूब हरियाणवी चैनल ना सब्सक्राइब कर लो, घंटी का बटन दबा दो, जिस तरह नई आण वाली वीडियो का आपने पता लगा। और वीडियो लाइक करो, दोस्तां के साथ शेयर करो, कमेंट ज़रूर करो कि हमना रहनुमाई मिला। अपने भाई अली हसन मीर ने इजाज़त दो, मिलेंगे इंशाल्लाह दूसरी वीडियो मा। अल्लाह हाफिज़।